Nou rapel ki 6enm Lasanble ti bezwen termin en an avan ki son manda i fini. Sa se akoz Prezidan Larepiblik ti bezwen dizourd Lasanble an relasyon avek sitiasyon ekonomik ki COVID-19 ti pe anmennen dan pei. E avek nou ozordi se Onorab Ahmed Afif. Nou dir ou Onorab akoz ou rol konman Depite Speaker i ankor pe marse. 6enm Lasanble, menm si zot in travay zis 4 an, ki mannyer ou pou dekrir en pti pe performans 6enm Lasanble? Mersi bokou, Clive, pour envit mwan dan sa progranm. Bonswar tou dimoun ki pe swiv sa progranm ozordi. Si ou demann mwan dekrir ki mannyer sa letan ki nou'n pas ladan, mwan mon pou dir ti en letan ekstrememan prodiktiv. I ti en letan ki nou'n fer keksoz dan en fason diferan e en fason ki mwan mon krwar nou'n anmenn bokou plis laklerte pour dimoun ki'n elekte nou dan sa Lasanble. Parey ou konnen, en Lasanble, vreman son rol se, i annan trwa rol prensipal. Enn se, parski i en lebra lezislatif, se pas lezislasyon, fer lalwa. Apre i annan en lot rol, se kot i pas serten mosyon avek gouvernman. I plito bann demann ki bann manm, ki laplipar in ganny elekte, zot pran demann avek zot popilasyon oubyen zot tann bann leko, e zot vin met en demann ek gouvernman. Gouvernman pa oblize fer sa bann keksoz ki pe demande, me i en lavwa dimoun, popilasyon, ki li, atraver son lenstitisyon, i pas avek gouvernman. Sa se son dezyenm rol. Son trwazyenm rol, se kot i fer en pe oversight. E sa oversight i vin atraver kestyon ki bann manm i poze avek bann minis. E alor, parey zot in trouve, pandan sa dernyen 4 an, tou le semenn, normalman dan Mardi, ou ganny de kalite kestyon, anefe trwa kalite kestyon. Ou ganny en kestyon ordiner ki en manm i ekrir, donn en notis, sa minis i vini reponn. Ou annan bann kestyon irzan. Apre ou annan private notice question, kot zis lider lopozisyon, within en lespas 6 erdtan, i kapab poz en kestyon e minis i oblize vin reponn. Alor, sa bann kestyon in met gouvernman vreman, vreman dan en pozisyon kot i bezwen rann kont avek lebra lezislatif, kot i bezwen eksplike ki pe arive dan pei. E sa, dan en sans, i met en presyon lo zot pour zot kapab delivre. Akoz sinon, dimoun pou demann zot kestyon, zot pou ganny anmennen devan, e parler i kapab anbarasan. Me anmenmtan, i osi en loportinite pour donn zot kot zot kapab eksplik keksoz ki'n al byen. E alor, i en fason travay ki, mwan mon krwar, si ou get bills, nou'n pas bokou bills. La, bann ki mon pe mazin toudswit, par egzanp, Konstitisyon nou ti amande pour ki ou nepli kapab pas baton. E sa ti en keksoz ki sirtou lo kote elektora LDS, dimoun ti santi poudir sa, nou pa devret kapab les en dimoun ki pa'n ganny elekte vin o pouvwar, zis akoz i ti lo en tiket en dimoun ki'n ganny elekte. Nou'n osi sanz lafason SBC, son board, i ganny striktire, e par egzanp, ou annan en chairman, en vice chairman, e serten manm ki ganny nominen par CAA e Prezidan i aprouve. E dan CAA li menm, apre answit, ou annan lezot ki'n ganny nominen par Speaker, eksetera. So, ou annan en rol kot plizyer parti prenan i form parti dan striktir sa board SBC. E parey ou konnen SBC, vi ki en lorganizasyon medya nasyonal, e son rol se vreman pour pran bann pwennvi tou kote, sa i ede pour anmenn, pour ranforsi lebra medya dan en demokrasi, ki vreman enportan, parski i permet tou dimoun konn sa ki pe pase dan en fason balanse. Alor, sa, mon krwar sa ti enportan. En lot lezislasyon, par egzanp, nou ti amann lalwa lanplwa pour permet en 13enm mwan. E sa, byensir, i annan son bon kote, i annan son kote, me selman kot i konsern travayer, sertennman, travayer in trouv en fason pour ganny logmantasyon dan sa ki zot anmenn dan lakour. Nou ti osi pas, parmi plizyer lezislasyon, sennla ki'n etabli en Truth Commission. E ozordi, gras a sa, mon espere ki i pou en fason pour bokou dimoun konn nou vre listwar, parski ou pe vwar bann temwen ki vin devan, ki rakont ou parey zot in vwar. E mon espere ki sa i en fason ki nou kapab, nou pa pou oubliy nou listwar, me selman i ava anmenn soulazman pour bann dimoun ki pa'n kapab zanmen devid zot leker pour fer lezot dimoun konn sa soufrans ki zot in pas ladan. E atraver sa, petet i annan menm bann ki, sa ki nou apel bann perpetrators, petet i a en moman pour zot reflesir lo sa ki zot in fer, ki zot a demann pardon, esperon. E koumsa, dan sa fason, e pou annan lezot ka kot petet i kapab ariv en ka ki al ankour, eksetera. Me finalman, nou espere ki sa i anmenn soulazman pour dimoun, i anmenn laklerte pour dimoun, i anmenn lape dan Sesel. Se sa mon krwar son bi finalman. E si i annan move keksoz ki'n pase, akoz nou konnen pour dir nou annan en sistenm ki transparan, nou annan en sistenm ki bokou pli lib, sa bann keksoz pa pou repete. Akoz enn fwa ou konn ou zistwar, ou konn soufrans ki'n anmennen, esperon ki fer li pli difisil pour sa bann keksoz ganny repete dan lavenir, parski bann dimoun ki la pou toultan konnen ki laverite pou sorti. Ou pa pou kapab fer krim apre espere ki zis tou dimoun pou bliye, parski sa nasyon i pou mazinen, e nou, nou bezwen viv konman en pti pei kot nou viv ansanm, kot nou pa kapab annan vyolans, e nou bezwen promouvwar en demokrasi ki bon e ki pou dire. Pour premye fwa dan listwar Sesel, ti annan en Lasanble, sa sizyenm Lasanble, kot lopozisyon in dominen, konpare avek parti o pouvwar, ki ti annan minorite. En pti pe sa menm sa la, an term rol oversight, ki mannyer sa in permet petet Lasanble li menm, li konman en lenstitisyon pour kapab fer oversight lo gouvernman? Mon krwar, anyway, sa trwa aktivite ki mon'n eksplike in ede. Me osi, i annan en lot fonksyon ki bann komite Lasanble in fer travay. E la, enn, par egzanp, mon dir ou Finance and Public Accounts Committee. E sa se en oversight. Par egzanp, petet enn ki zot in vwar li fer plis, se sa dernyen trwa ou kat rapor Oditer Zeneral apartir 2016, kot nou'n fer 2016, 2017 e 2018. E annefe, nou azour avek tou bann rapor Oditer Zeneral, kot FPAC son louvraz se anmenn bann dimoun ki'n ganny mansyonnen dan sa rapor devan pour zot kapab eksplike akoz zot dan rapor. E si i annan defayans dan zot sistenm, ki zot pe fer pour rektifye li. E nou'n nobou fer sa travay. FPAC in osi, par egzanp, fer bokou travay pour anmenn laklerte lo bann keksoz ki pa ti devret arive. Par egzanp, bann ka ki nou pa ti ankor fini sa travay lo FIU, par egzanp. Me in deza montre bokou keksoz ki'n al mal, an term lafason son striktir ti ete, lafason peyman ti pe ganny aprouve, e lafason kontra ti pe ganny donnen, ki sete larzan lepep Seselwa, ti 217 milyon roupi ki'n ganny peye, me ki ou pa vwar okenn rezilta tanzib pour akoz sa larzan ti ganny peye. Okenn rezon valab akoz sa larzan ti ganny peye, apard ki nou konnen i ti ganny peye ek detrwa lakonpannyen offshore ki sa bann Irlande ti pe kontrole. E nou pa konnen par deryer zot lekel ankor ki ti la. So, sa se bann travay ki serten komite in fer. Ti annan en komite ki apel Committee on Government Assurances, ki li osi i vey tou bann komitman ki gouvernman in donnen dan Lasanble, par egzanp, menm dan question time oubyen dan lezot sesyon, e i fer sir pour dir gouvernman i delivre lo sa. So, ou annan lezot komite, tel ki Komite Zil, ki resaman, zis avan nou'n dizourd, in prezant son rapor. E alor, i vreman donn Lasanble sa abilite pour dir avek Legzekitif ki li i panse lo son bann polisi, par egzanp, vizavi zil, ki li i panse lo bidze. Ler bidze, bidze i en gro legzersis, i en gro liv koumsa, ki ou pe depans 9 bilyon roupi oubyen, la dernyerman, 10 bilyon roupi. E alor, i bezwen annan en komite ki regard tou sa bann depans, ou pa pran tou letan Lasanble dan son sesyon, zis pour al dan tou keksoz. Souvandfwa, i annan en travay andeor ki ganny fer. Parey i annan Bills Committee ki scrutinize bann bill avan, parey Bills Committee avan i vini. So, sa bann komite i fer serten travay ki redwir letan ki ou bezwen dan sesyon Lasanble li menm, me ki toudmenm, i permet bann manm kapab donn en rezimen sa ki'n pase dan komite, fer travay Lasanble li menm bouz bokou pli vit. Alor, mwan, mon santi pour dir sa kalite travay ki nou, nou'n fer in vreman ed pei resaman, akoz in anmenn plis latransparans, in fer gouvernman vin bokou pli konsyan ki larzan ki depanse, se larzan piblik. E alor, ki ou en CEO, ki ou en PS, oubyen ki ou en minis, ou bezwen realize pour dir tou sa bann depans i pa kapab ganny fer zis mannyer ou anvi. I annan en lalwa, i annan en lankadreman, par egzanp, tender, e ou pa kapab donn kontra ou zanmi, ou pa kapab fer en proze ki napa en lobzektif, etsetera. So, sa bann travay, mon krwar, i enportan, in permet lepep Seselwa aprann pour zot, parey nou, nou'n aprann osi, lafason gouvernman i fonksyonnen, ki zot drwa, parski i zot larzan ki pe ganny depanse, e kot zot kapab konpran ki mannyer sa larzan pe ganny depanse, pas zot pwennvi lo la, ki ganny reflekte atraver kestyon. E mon krwar sa i en fason pour sa ki pe pey sa larzan konnen ki mannyer i pe ganny servi, e kapab donn lide lo ki mannyer i kapab byen ganny servi. La ki sizyenm Lasanble in dizourd, petet serten travay, par egzanp, FPAC, parey ou'n dir, ti annan sa lanket lo bann Irish la, lanket pa ankor fini. Eski setyenm Lasanble pou bezwen take up, ouswa pou bezwen rekonmans from scratch? Ki arive la avek bann travay ki komite pa ankor fini? Mon espere pa pou bezwen konmans from scratch. E rezon mon dir ou sa, se paske tou sa verbatim ki'n ganny pran, tou sa bann levidans ki'n ganny anmennen, par egzanp, bann rapor Loditer Zeneral ki'n fer lo la, bann rapor Labank Santral, bann rapor Trezor, tousala i la. E i annan osi bann video, paske bokou ti pas lo SBC, oubyen medya. E alor, tousala i la konman labaz pour form sa rapor final ki setyenm Lasanble ava fer. Akoz mon rapel, ti annan en diskisyon pour dir Civil Code, si zot pa termin la, zot pou bezwen konmans from, petet probableman zot konmans from scratch. Petet sa i osi, ouswa li i ti spesifik li ki zot bezwen fer serten travay avan? Li mon mazinen, akoz ou annan en prosesis first reading, second reading, third reading, sa Lasanble ki konmans en reading, i bezwen fini li. I bezwen fini li, akoz se anba son sesyon ki sa pe ganny fer. E alor, parey si ou konmans en lalwa, mon pa krwar i pou normal pour ou al fini fer deba lo merit par en group manm Lasanble, en sesyon. Apre sa, lot ki pou vin, ki bezwen fer en travay ki baze lo sa ki en lot in vot lo la, mon krwar i pa ti pou antre byen. Me tandis ki en rapor ki pa ankor ganny fer, nou zis nou etal tou levidans, tou bann lanket ki'n ganny fer, nou met devan zot, zot a pran sa, zot ki a fer zot rapor. Alor, sa pa anpes sa arive. Tandis ki pour en bil, i ti pou diferan. OK. Li menm li, sa latas vis prezidan, eski i annan keksoz ki ou'n mazin lo la, ler petet zot in form LDS, eski ti en keksoz ki ti lo ou lespri, ti ou target, petet pour ganny sa pozisyon? Non, sertennman pa. Mwan, mon'n vin dan politik, mon ti konmans avek Lalyans, apre nou'n entegre dan LDS, senpleman pour anmenn en meyer Sesel. Sa seti mon sel manda ki mon ti annan, pour ekout lepep Seselwa, pour konpran bann problenm ki annan, propoz bann solisyon e anmenn zot devan. Sa seti mon sel manda. E pour sa letan ki nou ti en lebra lezislatif, nou'n esey fer, mwan, mon'n esey, ansanm ek mon lekip, mon'n esey fer sa travay osi byen ki nou kapab, demann kestyon, oversight, prepar rapor. E vreman, nou moto, seti fer li ou Lasanble. E alor, nou ekout leko dimoun. Ler nou dan Lasanble, zot anvoy nou teks, akoz i zot Lasanble, zot dir nou, enben, demann sa, demann sa. E alor, nou'n fer li zot Lasanble. E nou'n fer sa osi byen ki nou kapab. E mon espere dimoun in vwar pour dir nou'n kapab delivre dapre resours ki nou ti annan. E byensir, sa louvraz i en louvraz difisil, akoz i annan osi lezot lekspektasyon konman MNA. Dimoun i ekspekte pour dir, zot pa fer sa distenksyon ant ou rol konman MNA e rol legzekitif souvandfwa. Akoz zot dir, be ou ki'n ganny elekte dan nou distrik, si i annan en problenm lakaz, oubyen en problenm drenaz, oubyen en problenm semen, ou ki devret rezoud. Dimoun i krwar koumsa. Me pa leka. Wi, i annan konfizyon koumsa. Pandan letan Sesel ti annan bokou sa... I ti leka akoz nou ti sorti dan en one party state, kot sa MNA i reprezant sa parti, e i egzekitif, i preski egzekitif li. I ti pe travay avek parti ki o pouvwar de tout fason. Alor, zot ekspekte sa dimoun ki la, li ki bezwen fer marse, seti son rol pour konstri lakaz, seti son rol pour konstri semen, etsetera. Tandis ki nou konnen avek nou konstitisyon parey i ete, nou rol konman lezislater, se travay dan Lasanble. Pa travay andeor, nou louvraz i dan Lasanble, so nou pas bil, nou demann kestyon, nou pas mosyon, nou fer louvraz komite. Me i osi enportan pour nou konn leko dan nou kominote. E alor, i enportan ke nou pas dan nou kominote, nou koz ek dimoun pour konn zot problenm. E byensir, ler en dimoun i dir ou, par egzanp, in apply pour en lakaz, i annan li 20 an i pe espere, get kondisyon kot i ete. Ou, i ou devwar, mon krwar, pour ou kapab met en presyon avek Minister Lakaz, anmenn son ka devan. Sa, byensir, mon krwar sa i nou devwar pour nou fer. E nou'n fer sa otan ki nou kapab. Me, par egzanp, dan mon distrik ki gran, i pa touzour fasil pour ou kapab zwenn tou dimoun ki annan zot problenm, me selman mon'n esey otan, e mon konn lezot MNA osi. I annan ki fer pli byen ki lezot. Me wi, i en travay difisil, me i en travay ki bezwen ganny fer, paske si ou'n deside al dan politik e annan en lavi piblik, kot ou ekspoze avek piblik toulezour, byensir, zot annan lekspektasyon. E set a nou pour nou delivre e konpran ki zot pe rode, e esey anmenn solisyon devan. La ki Lasanble in ganny dizourd byen boner avan ki son manda i fini, en an avan, anfet, en pti pe travay ki zot ti annan devan zot, i ti bokou? Ti ankor annan en pe keksoz pour fer? Mon krwar ti annan ankor en pe travay menm, par egzanp, nou'n koz lo FPAC, e FPAC ti annan louvraz FIU ki nou pa ti ankor fini. Nou ti'n konmans en lanket dan COSPROH. Nou ti'n pas en rezolisyon ki nou ti'n demann Oditer Zeneral pour fer en lenvestigasyon. Sa in fini ganny fer, in fer en rapor preliminer, me nou pa'n ganny sans kriy bann dimoun responsab. Alor, sa ti ava en moman pour nou kapab al en pe dan listwar, paske bann sonm larzan ki ti enplike ti de santenn de milyon roupi. E alor, sa osi ti en travay enportan. Mon krwar, lo kote kestyon, ti annan bokou bann kestyon ki, souvandfwa, kestyon i lye avek proze lakaz ek lenfrastriktir. Laplipar kestyon, annefe, i lye avek lakaz ek lenfrastriktir. E la, vi ki nou dan en sitiasyon COVID, e nou dan en nouvo normal, parey nou dir sa, ti annan en komite Lasanble ki'n ganny formen pour zisteman regard sa sitiasyon. E mon krwar sa travay kordinasyon avek Legzekitif pour fer sir ki nenport ki plan ki zot fer i ganny ankadre byen dan en fason legal. Lasanble ti pou enportan pour sa travay, pa pe ganny fer la, paske mon mazinen zot pe debrouy dan zot fason, zot pa kapab sanz okenn lalwa la ozordi. So, mon krwar sa travay oversight ti kapab ganny fer bokou pli byen si nou ti annan sa letan ekstra. Si parey, pour anmenn regilasyon la, gouvernman i still kapab fer regilasyon san Lasanble i la, non? SI. Mon mazinen i kapab pas SI, paske SI se en lotorite ki ou'n donnen avek minis e Legzekitif pour pase. Lasanble, son rol se i bezwen ganny plase devan li. Me si pandan 90 zour i annan okenn manm ki krwar pour dir sa pa devret pase, la i kapab met lobzeksyon. Me lefe ki i pa la, i pa pou kapab met sa lobzeksyon. Me selman i pa anpes sa lalwa pase. OK. Kalite politik ki LDS in vin avek la, a sa pwen, sirtou pour sa kanpanny eleksyon ki la la, petet ki ou kapab dir nou, akoz nou war bokou lo rezo sosyal, zot vreman aktiv, ler nou war zot pe fer bann vizit dan distrik, bann blitz, petet koz en pti pe lo kalite kanpanny ki zot fer lo kote LDS la. Mon krwar kanpanny ki nou pe fer, se vreman pas kot dimoun pour vreman donn zot sa ledikasyon ki zot annan en drwa, zot annan en drwa dan sa pei, se zot larzan ki pe ganny depanse, e zot bezwen swazir ki kalite gouvernman e ki kalite manm Lasanble zot pou annan a lavenir. Alor, nou, nou pe dir ek zot pour dir nou krwar pour dir Sesel i devret ganny gouvernen dan en fason kot desizyon i ganny pran vit, desizyon i ganny pran dan en fason kot i annan konsiltasyon, e sa bann desizyon i ganny enplimante. Ou pa zis dir ou'n fer en desizyon, apre ou pa enplimante, me i devret ganny enplimante. E nou, nou pe dir pour dir ozordi, se sa ki Seselwa i bezwen. Si nou dir, par egzanp, ki COVID in deklare, e nou pe al rezourd problenm tou travayer, tou pou ganny peye. Me si ou'n pran en desizyon e ou'n demann Lasanble pour aprouv en bidze, i pou ariv tan, ou bezwen peye. Ou pa kapab apre sanz largiman pour dir se en bann ki pou gannyen, en bann pa pou gannyen. Ou ti a'n dir sa depi o konmansman. Si ou dir akoz sitiasyon COVID, STC pou aste tou legim ek fermye lokal. Apre ou pa fer. I vin en konfizyon. Ou dir ou pou aste tou pwason ek peser, apre ou pa aste. I vin en konfizyon. So, se sa bann pti legzanp ki mwan mon pe donnen ki pe montre pour dir gouvernman, li, i pe pran desizyon, i pe anons desizyon, me apre i pa enplimante. E ler ou pa enplimante, i met en retar, i kre konfizyon, i kre fristrasyon parmi popilasyon. So, dan Legzekitif, i annan en bann gro problenm nou pe vwar lakaz ozordi. Alor, problenm lakaz, dimoun i ganny dir, be, nou annan en sistenm pwen, me i pa kler, i pa transparan, dimoun pa konpran. Prezan ler i dir ou, be, mon'n apply, zot dir mwan mon sipoze gannyen, mon pa konnen si mon pou gannyen. So, sa i kre dout dan lespri dimoun lo sa sistenm ki la, ki sipoze delivre, donn li larepons, me i pa pe ganny sa bann larepons. Alor, mon krwar se sa ki nou, nou pe dir ek dimoun, nou pe dir ek zot, nou anvi anmenn en gouvernman ki bokou pli serye dan lafason i travay, kot i konsilte, i formil, i egzamin sa problenm, i trouv solisyon ansanm ek dimoun, e enn fwa in trouv en solisyon, i enplimante. E kot problenm i egziste, i rezourd. So, si ou al dan en lekol, oubyen si ou al kot en lakour dimoun, oubyen dan en vilaz, kot ou war i annan en problenm, e problenm i pa grav, i kapab ganny rezourd atraver en proze, ou bezwen enplimant li vit. Pa bezwen rod leskiz, pa ti ankor fer tender, in ganny retar. Ou bezwen enplimant li vit. Si ou dir ou pou fer en lopital, par egzanp La Digue, ou dir ou pou al fer en lopital, ou pa kapab les sa pran en lespas 4 an pour fer li, parski i annan gro lotel ki ganny fer dan 1 an. Be alor, si ou serye, ou dir ou pou al fer sa, fer li. Fer li, pa rod bann leskiz pour tard proze. So, bann pti keksoz koumsa ki nou, nou krwar i enportan pour en nouvo gouvernman regarde, pour travay dan en fason efikas, en fason transparan, en fason kot ou osi, ou pe anmenn en saving dan depans gouvernman, zisteman akoz ou vit, ou fer li efektiv, e dimoun i war rannman ase vit. OK. Petet mon bann dernyen kestyon la, Komisyon Eleksyon in anons eleksyon la, 22, 23, 24, lalis voter in fermen, zot in ouvertman eksprim ki zot pe ganny difikilte pour anrezistre bann zenn voter. Eski sa i en problenm osi lo kote parti, petet pour rod bann zenn voter pour vin, pour pran desizyon, petet pour anrezistre, pour vot pour LDS? Eski zot in ganny difikilte lo kote zenn voter zot, konman en parti? Wi, nou'n ganny en pe problenm dan lesans ki ler nou'n pas kot lakour dimoun, e ler nou'n regard lakantite zenn ki nou'n konstate pa ti ankor vote, mon pe dir ou apepre 3 mwan pase, nou lestimasyon ti apepre 8200 dimoun ki ti sipoze lo lalis voter, me ki pa ti lo lalis voter. Zot pa ti anrezistre konmsi? Zot pa ti ankor anrezistre. Oubyen ti annan en bann ki zot pa isi. Depi ler zot in ganny 18 an, zot in ale, zot pa'n tournen. I annan en bann, pa bokou, kekfwa i ti dan prizon plis ki 6 mwan, in sorti, in tourn dan kominote, me akoz i ti'n fini ganny tire lo lalis voter, i pa'n ale pour remet li. Ti annan plizyer ka. Be nou ti trouv sa sif ase o e ase alarman. E normalman, nou leksperyans i montre pour dir tou le lannen, lalis voter i devret monte par apepre 1000 vot. 1000 voter, tou le lannen. Me depi 2015, la 2020, 5 an, i pa'n mont preski ditou, i ankor dan 70,900, mon krwar la i 71,050 probableman, mon pa konn dernyen rezis ki'n sorti la an Zilyet, me i pa'n monte vreman. E nou ti ekspekte lalis voter an 2020 ti devret par la dan 75,000. Ki ava eksplik ou akoz i annan 8000 ki pa ti ankor. So, mon mazinen, ou pe demann mwan si nou'n ganny problenm. Wi, mon krwar i annan bokou zenn ki, pour en rezon ou en lot, petet ti annan ti krwar zot pou vin otomatikman lo lalis, alor zot pa'n ale. Me i posib osi i annan lezot ki li i krwar konmsi i en problenm pou al kot en biro, pou al anrezistre. E ki diferans i pou fer tou fason? I annan ki pa ankor fer desizyon, swa ki pa... Oubyen i dir, be pour li pa tro enportan, i krwar i pa enportan. Me mwan, mon lapel pour zot se... In fini tar selman la, kan mon... La in fini tar, la in fini tar pour zot, me selman, petet pour bann zenn ki pe mazin dan prosen eleksyon, menm District Council, i enportan ki ou annan sa opsyon. Si zanmen ou sanz ou lide, ou anvi al vote, ki sa opsyon i la. Be si ou'n anrezistre, ou opsyon i la. An menm tan, zot devret osi mazinen pour dir, be si ou pa al vote, en lot dimoun ki kapab pe fer sa desizyon pour ou. Alor en lot dimoun pe desid lo ou lavenir. Be akoz ou pa desid ou lavenir? Akoz ou lavwa i for li. Akoz i one man, one vote. E sak vot i konte. Par egzanp, dernyen eleksyon 2015, an Desanm, dezyenm round, Parti Lepep sa letan, ki ti ofisyelman ranport laviktwar, ti ganny par zis 192 vot. Alor, vreman i pa bokou, i probableman wit vot dan sak distrik. Me sa wit vot in desid ki direksyon pei i pran. Alor, sak vot i enportan. So, vreman, next time lalis i ouver, mon lankourazman tou bann zenn, oubyen menm pa zenn, me lezot ki'n ganny tire, fer sa opsyon la pour ou, ki ou kapab egzers ou drwa. Dernyen kestyon, petet an bref, Msye Afif, sa prosen gouvernman ki vini la, ki kalite latas i ekspekte vwar devan li? Mon krwar i pou vwar en gro latas. En premye, pli gro latas se sanz kiltir parmi bann civil servants. Paske bann civil servants in abitye dan en sistenm kot zot ganny lord ki pou fer. E zot pa ti santi zot ase lib pour zot kapab servi bokou linisyativ pour sanz keksoz. So, si ou vin travay, ou bezwen esper en lord, akoz koumsa i marse. E si kabinet pa'n aprouv en keksoz, oubyen menm ki en keksoz ki lozik, ki obvious, napa okenn keksoz ki anpes ou fer li, ou still pa fer li akoz ou pe esper en lenstriksyon. Konmsi mon krwar sa abilite pour annan inovasyon in ganny tire avek bokou dimoun. E zot tant pour dir, be taler zot a dir mon'n fer en move desizyon. Meyer fwa mon pa fer, mon esper en sef fer en desizyon. E dimoun i per. Mon krwar sa enn bann pli gro problenm nou devret sanze, se donn ou sa laliberte, ou fer keksoz an bonn fwa, e menm ki en keksoz i pa neseserman absoliman parey son plan ti ete, i vir en pti pe, me personn pa pou blanm ou, akoz ou'n fer li an bonn fwa, ou'n fer prosedir byen tou. Petet i pa'n mars parey i ti devret, me selman servi zot lespri, vin devan, donn lide, fer keksoz marse. Mon krwar enn nou rol se anmenn sa ansanm, fer sa, se en sanzman. Lot keksoz ki nou bezwen sanze, se sa mantalite, well, sa fleo plito, sa fleo kot nou annan bokou drog, bokou lalkol, e sa i anmenn mank prodiktivite dan pei, mank lefikasite, ki fer ki an gran parti nou lafors travayer i etranze. E alors, nou pou bezwen elimin sa problenm. E nou pa pou zanmen kapab elimin tou travayer etranze, paske dan tou pei ou pou annan en porsyon ki pou etranze, me ou bezwen annan plis Seselwa pe ganny lanplwa. E plis Seselwa pa zis pe ganny lanplwa, me i kapab travay. E i annan en prodiktivite osi bon ou menm pli bon ki en ekspatriye ki ou anmenn Sesel. Sa mon krwar sa en keksoz ki nou bezwen fer. Me pour nou kapab fer sa, i annan plizyer lezot konstrent ki nou bezwen deal avek. Ou bezwen fer sir pour ki ou lafors travayer i alaoter. Ou konmans depi ler i pti pti lekol, sa lanvironnman lekol i devret bon, sa lanvironnman sosyal i devret bon, e bann lenstitisyon ki siport pour annan en bon lanvironnman, i devret pe fonksyonnen, lapolis i devret pe fonksyonn byen, nou lafrontyer i devret pe ganny patrole byen, nou sistenm taks devret pe anmas reveni korekteman pour fer sir ki nou annan sa larzan pour kapab soutenir sa sistenm. E nou bezwen fer sir pour dir personn pa ganny kit deryer. Nou bezwen fer sir nou elimin sa sistenm ek nou ki pa, ek nou pa ek nou. E tou dimoun dan Sesel bezwen ganny en travay. Tou dimoun, i pa kapab baze lo krwayans politik. A, nou pa ti war ou dan motorcade, alors ou pa pou ganny en travay. I pa devret koumsa. Tou dimoun i annan son drwa panse, tou dimoun i devret pe kontribye dan lekonomi, se sel fason pour Sesel bouz devan. So, fer sa lafors travayer vin pli prodiktiv, plis Seselwa ki pe travay, paske sa pou anmenn mwens deviz ki pe kit pei. E finalman, tou dimoun i kontribye. E ler zot kontribye, ou pe fer en pli gro gato, ou pe fer en pei ki pou fleri, en pei ki pou anmenn plis benefis pour tou son dimoun. Onorab Afif, mersi bokou pour sa letan. Ti en plezir pour annan ou isi dan stidyo kot nou. Mon swet ou tou de bon pour sa prosen eleksyon ki pe vini la. Mersi bokou. Mersi. E vwala, se avek sa ki nou termin progranm pour ozordi. Mersi pour ki nou'n gade. A la prosenn fwa.